Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mada e, kau mai ara ake. Kalembo ade, mboto kangampu mada syuting salawe. De jap tanga we. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mboto kangampu. Iya. Yang muni adat mada syuting. Mada labo Budiman, abang. Iya, ede taho mpa nggahi weki ke. Mada abang. Iya. Iya. Cerita taho nah. Ede taho. Iya. Aku ndai ibu de. Nah, nanti jaya rasa apa ya ringka. Iya. Nggahi sia de. De wacar de. Bune kai ngica de kamada udi kamada tari. Kata ja, mai kata ja. Itu abu, itu abu, de kan. Iya, iya. Terus, terus, terus. Ndedeku nggahi na muasa ta ntoi, ndakeku nggahi ibu. Ndadi nami ntoi suka hanu sih. Au si ngarana au ta TV. Iya, iya. Oke kan ndake hu. Kolonga. Kapenta. Au kapenta ndake, kapenta ya. Iya. Au rabi dohom na be. Enggak cowok deh. Iya, iya. Masih mati, mati mpa. Iya, iya. Mada ro ne'e ntanda mpa. Iya, nggahi na. Toba ti tana'o, bro. Oh iya. Iya. Mau jama dou ntoi ti wa'u per du ta TV, oh. Tiwara na ibu rede. Iya. Ai, jangan. Ake ke jompa ke, sa jompa ntoi ra. Jompa ntoi, Pak. Jompa ibi be umbi. Jompa pai wa ese-ese doro. Jompa cou ke? Jompa ndai. Ra ndawi to ndai weli e? Weli. Ra weli? Iyo. Weli tabe? Weli do Mbojo. Oh. Iyo, sih. Iyo, di. Iyo. Au isina ta ese? Tiwara. Tiwara na. Haju jati de mada re. Jati nyau jati sundena. Ya, sara'a ne jati ya. Terus di au nggahiku, jompa ke tiwara ma kani jompa mena dou-dou rasa. Tiwara na. Ya. De wara fare, de wara kuja fare, wara kuja jago, Mbak. Ya, kone ake ja watira wara kani doho kai di terus. Tiwara na. Jompa ma taho dumba si doron. Banda di hanu pa nami, banda di wi'i nggahi kecapi pake. Iyo, wi'i iya yang pernah koe. Iya. Nggahi kecapi. Mada ne'e suma. Iya, deh.